Sing Bey aphan, Karbi Anglong arat atum jasemet abangke alangli isi kachesong asong along pensi kevang asong ja pusonsi ahok pen alangliphan Autonomous Council along sitame elected pemanlo Rongkhang homosti asor ta. Penke puthot alangliphan Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao arat atum ama sitame alangli inut kachesong asong ja penang apotsi alangliphan MP pamandundet pen aphi Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan alangli penang akam klempidun thekji ba Parliament along ingtangkring alangli hadak Karbi Anglong Dima Hasao arat aphan arjap pidunji pu aning kethe pensi alangliphan MP pahaidunlo pen alangli MP manlo. Sita alangliphan kopi aning kethe pensi Karbi Anglong Dima Hasao arat atum MP kepeman ma hala abang practical along abangke laso ulta si nelitum abangke theklong ronglo. Athe pini langnang, alangli jasemet inut MP pu ateng pen Parliament along alangli kosonsi hadak a-role kepledunji ma la abangke nelitum theklongledetlo. Penke sonni abang ako langthulo te thekthulongji la abangke alangli kaprek political stand hadak kepidun abangke kapreklo. Sita dak inut MP ateng pen alangli jitu MP Local Area Development Fund ateng pen keklemnei a-development akam amukha ta along kaprek neli chinine, sita West Karbi Anglong mate dak Baithalangso LA constituency pu along ke MP scheme pen keklem akam puke nahok ta neli ke theklongle. Lasonsi pini kadokave arat atum lasonsi hangjulo. Lapen alangli Karbi Anglong arat atum akar iya Hemprek aphuthak pule pusita. Lake hala dak alangli 2019 aningkan laso haidundet pen aphi isi ingphong question kepon do la abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council atum Hemprek kehang aphan pine memorandum nangpi ma, lapen ke ha Mizoram aphan central government pen ko-anlo tangka kipi, lahai hui alamthe pine lasonsi alangli abang hadak arjudunchot. Si alangli laso 244A implementnei aphan kosonsi alangli hadak debate lapen ke karjapnei ma laso abang kalisi question isi ni si arjudunlo lapen ke dak la Diphu along puthot Rajdhani Express a-train abang pasangnei. Lason ansi alangli abangke hala dak alamthe abang ningjedunchot. Laso apotsi neli ketheklong abangke lahenlo je kedamtang an Karbi Anglong aphurkimo along pini an MP man sar pu angbong pen anke kaningjeidun nai a-MP pulote lake Horen Sing Bey lo. Lake isi a-record lo alangli. Alangli MP mandet pen ketheklong ke nelitum dak thangta inut Parliament along kedodun. All India apharman si alangli hadak aron kaselam adim lo Parliament ke. Sita practically alangliphan kethekthu long abangke alangli laso protocol ta che-maintain ti. Lake dak Karbi Anglong Autonomous Council CM aphi dunvare, dunvare lo nama CM kedam laso alongsi aphi dunkri a-MP chonat. Laso apotsi lake mane khei apharman pu abang alangli keklem thekthepinlo, ningje haihepinlo. Non dak burning issues mukha dopik Karbi Anglong jasemet give and take alamthe aphuthak, laso Block 1 and Block 2 aphuthak le punon, alangli mane thangnat laso aphuthak hadak Parliament alongsi kedodunlo, sita alangli Home Minister aphan punon, Prime Minister aphan punon, lahai alamthe alangli kapali ave. Lapen ke dak Assam Sorkar aphan sitame alangli kosonsi lahai a Karbi Anglong territorial boundary abang kacherai thipji ma laso aphuthak alangli ase angtong kachepi lason nelitum theklongle. Lapen ke alangli development ta pu-etlo pulote alangli helo development ta keklem thekthe nai abangphu lo. Karbi Anglong issues mukha Parliament along ke kaningjedun thekthe nai abangphu ta alangli lo. Lapen ke lake dorma chedenglo ka-MP chonat